Oh, nagh monney edyr. Cre ta shiu gee ayns y voghrey? Praaseyn as skeddan. S'mie shen, as cre mysh jinnair? Praaseyn as skeddan. Bee paart joughyn elley goll marish? Bee praaseyn as skeddan ny lomarcan. Oh. As son shibbyr ec yn oie? Praaseyn as skeddan. Cre ta shiu gee Jedoonee? Oh, skeddan as praaseyn son caghlaa. Ah. Vel monney thieyn bee mygeayrt y voayl shoh? Cha nel monney, cha nel monney, t'ad feer goan. Oh, ta caghlaaghyn, ta caghlaaghyn. Ta caghlaaghyn mooar çheet er yn boayl shoh neayr's va shinyn. Oh, ta. Cha nel Wimpy ayn nish. Oh, cha nel, cha nel, cha nel, cha nel. Ta KFC ersooyl nish neesht. T'eh ooilley ersooyl nish. Ooilley ersooyl. Cha nel, ooilley ersooyl, ooilley ersooyl. Ta'n seihll çheet dys jerrey. C'raad hem main nish dy geddyn bit dy vee? Dys yn boayl mooar. Cre'n boayl mooar? Yn boayl Albinagh. Albinagh? Cre boayl? Paart jeu ayns America, paart jeu ayns Sostyn, nane ayns Doolish. Oh, McDonald's, nee? As row oo ayns shen jiu? Yn fastyr shoh. As row oo ayns shen roie? Cha row mee rieau ayns shen roie. T'eh deyr nish. T'eh feer deyr nish dy gholl. Oh, ta. Cre'n aght va'n bee? Jinnair moal. Jinnair moal? As va mee çhing agglagh. Oh, dy jarroo, ghooinney. Oh, çhing agglagh. Dy jarroo, ghooinney. Va mish mysh 14 bleeantyn tra hie mish. Oh, yeah. Va driss orrym dy geddyn ersooyl, va mee çhing. Va mee çhing neesht. Oh. Cha jean main goll dys y boayl shen eisht. Vel boayl erbee elley ayn? Cooyl yn thie oast. Cooyl yn thie oast. Shen yn boayl bee. Oh. Yn van spollag, nee? Va mee clashtyn sleih pleadeil mygeayrt yn boayl shen. Cha ren mee rieau fakin eh, oh, t'eh boayl mie. Nee main goll dys y boayl shen eisht. Vel shiu laccal pot dy poddash pishyragh? Cha nel, cha nel. Cha nel, cha nel. Cha nel. Cre ta shiu laccal? Skeddan. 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 Feer vie. Ta mish laccal poddash pishyragh. Cre ta shiu jannoo? Cha nel mish gee eeastyn. Vel mish mac, eh? She vegan mee. Mac, cre? Huh? Vel mish mac? Ach. Gow royd ersooyl. Magh. Gow royd ersooyl. Ach. Vel mish mac? Falafel?